गुलिस्तान न्यूज़ डोगरी च दोस्तो तुंदा स्वागत ऐ। अʼऊं आं प्रवीण शर्मा ते अज्ज खास मलाटी दे बिच अस पुज्जे दे आं रामनगर तसील दे अंदर। रामनगर तसील दे अंतर्गत औने आह्ली अज्ज इक ग्रां ते अस शूट करन जा करदे हे, पर ओह्दे कोला पैह्ले गै अस दिक्खा करने आं भई रामनगर कस्बे दे बिच इक लिखारी रौंह्दियां न, जेह्ड़ियां अध्यापिका बी हैन, बच्चें गी पढ़ांदियां बी, ते कन्नै कन्नै गै उंʼदी कलम जेह्ड़ी ऐ ओह् कुछ गुल खला दे न अच्छे। हिंदी, डोगरी ते होर बी भाशाएं च लिखा करदे। खास करियै साढ़ी डोगरी दियां लोरियां जेह्ड़ियां ओह् लुप्त होआ करदियां, ओह्दी मेरे ख्याल च लिपि बड़ी घट्ट लभदी ऐ लोरियें दी। ते एह् न मैडम होर साढ़े कन्नै, नितिका नीतू जी। नितिका जी, थुआढ़ा स्वागत ऐ। ते सभनें थमां पैह्लें अस जानना चाह्न्ने आं कि इक लखारी गी जेह्ड़े ओह् भाव भरोचे मोती जेह्ड़े अंदरा निकलदे न, ओह् किʼयां उब्भरदे न, किʼयां पता लगदा भई मेरी कलम च कोई ताकत ऐ? सर, जिʼयां साढ़े जेह्ड़े अध्यक्ष न मित्र मंडली दे, ओह् ते बोलदे कि हर इंसान बिच इक कवि ऐ। ऐसा कोई इंसान निं ऐ जेह्ड़ा, मतलब कि, क्योंकि दिक्खो, मैक्सिमम लोकें दा एह् मन्नना ऐ कि कवि ना, मतलब, जन्म तो ही कवि पैदा होंदे, पर ऐसा नेईं ऐ। हर इंसान बिच इक कवि ऐ, हर इंसान कवि बनी सकदा, क्योंकि हर इंसान च भाव होंदे, कुछ ना कुछ सोचदा ओह्। सच्च गला करदे, आखदे भई शब्दावली गी परोना किस तरीके कन्नै, ओह् वर्णमाला दे अक्षर चुक्कने ते उʼनेंगी शब्दें च परोइयै ते फिर उसी वर्णमाला दे बिच उसी ऐसा रूप रेखा देनी कि ओह् कविता दे भाव जिसलै निकलियै बाह्र औन ते लोकें गी बड़ी मिट्ठे बी लगदे, सोह्ने बी लगदे, मन भावने बी लगदे न। ते ओह् कला जेह्ड़ी होंदी ऐ, ओह् इक खास कलाकार गी होंदी ऐ। बिल्कुल। केइयें बिच ते अʼऊं आखनी कि एह् परमात्मा दी देन बी होंदी, पर एह् इक टैक्नीक ऐ, इसी सिक्खने आस्तै बी सिक्खना पौंदा इसी, सिक्खने दे बिना एह् नेईं आंदी। केईं केईं लोक में ऐसे दिक्खे दे न कि भई भगवान ने उʼनें एह् कला दित्ती दी होंदी, पर सिक्खना बी पौंदी। छंदबद्धता जेह्ड़ी ऐ, ओह् बड़ी जरूरी ऐ इक कविता गी, उसी इक कविता दा रूप देने आस्तै, जिसी अस कविता आखदे, जेह्ड़ी, मतलब, जिʼयां नदी दा बहाव होंदा, उʼआं उतरदी। उस आस्तै ना असें छंदबद्धता सिक्खना जरूरी ऐ, कि टैक्नीक सिक्खना जरूरी ऐ उस आस्तै। बिल्कुल, तुस अध्यापिका बी ओ, स्कूल बच्चें गी बी पढ़ांदे ओ। अजकल अस दिक्खा करने भई स्कूलें दे बिच बच्चें गी बड़ा किश सिक्खने गी लब्भा करदा, साइंसी विज्ञान दियां गल्लां होन, दूइयें भाशाएं दियां गल्लां होन, पर अजकल स्कूलें च अस दिक्खा ने साढ़ी मातृभाशा डोगरी जेह्ड़ी ऐ, उसगी बोलने बास्तै बच्चें गी रोकेआ जंदा। उʼनेंगी जन्म कोला गै अस बनाना चाह्न्ने आं अंग्रेज जां हिंदी दे ओह्दे जेह्ड़ी बोली बलाई ऐ। क्या मातृभाशा भुल्लनी चाहिदी? सर, नेईं। मातृभाशा जेह्ड़ी ऐ, ओह् साढ़ी इक पहचान ऐ। दिक्खो ना, अस पंजाबियें गी दिक्खी लैओ तुस, जां कश्मीरियें गी दिक्खी लैओ, एह् लोक अपनी मिट्टी कन्नै, अपनी भाशा कन्नै, अपनी संस्कृति कन्नै ना जुड़े दे न। पर में दिक्खनी कि डोगरे जेह्ड़े न, ओह् कुतै ना कुतै ना शर्म मसूस करदे। शर्म ही ऐ, क्योंकि में अपनी गै एग्जांपल लैन्नी, कुसै के एग्जांपल लैनी। अस निक्के हे तां असें प्राइवेट स्कूल पाया साढ़े मां प्यो ने, असें बी हिंदी गै सखाई। ओह् एह् ना, असें इक आदत बनी चुकी, मतलब, जिस कन्नै बी मिलना, असें हिंदी च गै गल्ल करनी। और उस टाइम ते, मतलब, बड़ा अच्छा समझेआ जंदा कि बच्चा हिंदी च गल्ल करा दा, डोगरी गी थोह्ड़ा इʼयां ना समझदे हे। पर असें, जिसलै में बड्डी होई, मिगी थोह्ड़ा एहसास होएआ कि नेईं, दिक्खो जी, पंजाबी न जेह्ड़े, एह्, मतलब, अपनी भाशा कन्नै किन्ने जुड़े दे न, पर अस लोक निं। अस कोशिश करदे हे, फिर असें ना डोगरी च गल्ल करनी, मतलब, अपनी फ्रैंड्स सर्कल च बौह्ना कि नेईं, असें, मतलब, ये लोग अगर डोगरी बोलदे, हम क्यों नहीं बोलते हैं, चलो, हम भी बोलेंगे। ओह् आदत ऐसी बनी चुकी दी ही कि अस डोगरी च गल्ल स्टार्ट करदे, असें याद ही निं रौंह्दा हा कि अस कोल्लै हिंदी च स्टार्ट होई गे, कि ओह् इक हैबिट डेवलप होई ही। सच्ची ऐ कि राश्ट्री भाशा दा ज्ञान बी जरूरी ऐ। बिल्कुल। इक खुआन बी ऐ ना डोगरी च, आखदे हिंदी साढ़ी दादी ते डोगरी साढ़ी मां। मां। दादी थाह्र दादी ते माऊ थाह्र मां। मां, बिल्कुल। ओह् प्यार मां दा जेह्ड़ा नेईं थ्होई सकदा, दादी कन्नै बी गूढ़ा प्यार होंदा। बिल्कुल, बिल्कुल। पर एह् मां गी बी निं भुल्लना चाहिदा, मातृभाशा गी भुल्लना निं चाहिदा। अज्ज तुस जेह्ड़े बच्चें गी तुस ज्ञान दिंदे ओ, शिक्षा दिंदे ओ, तुस हिंदी विशे पर खास करियै पढ़ांदे ओ, ते क्या बिच बच्चें कन्नै अगर कोई डोगरी बोल्लै ते उसी क्या रोकदे ते नेईं? बिल्कुल बी नेईं। इवन अस उʼनें बोलदे कि एह् साढ़ी मातृभाशा ऐ, असें इसदा ज्ञान होना ज्यादा जरूरी ऐ। क्योंकि दिक्खो ना, अगर अस, सपोज करो कि कोई बैठे दा होगा कि भाई, अस पहचान कराचै, एह् साढ़ी मासी ऐ, एह् साढ़ी बूआ ऐ, एह् साढ़ी दादी ऐ, कोई पुच्छी पवै, "थुआढ़ी मां कौन ऐ?" भाई, असें पता ही निं ऐ मां कौन ऐ। एह् इक बेइज्जती दी गल्ल ऐ। पर अज्ज इʼनें रिश्तें गी जेह्ड़ी गल्ल तुस करा करदे ओ, डोगरी च ते पता लग्गी दा, मासी ऐ, चाची ऐ, मामी ऐ, ताई ऐ, ते अंग्रेजी च इक्कै आंटी आई ऐ शब्द, ओह्दे कन्नै सारे रिश्ते मकाई ओड़े। दिक्खो ना, इʼयै ते साढ़ी भाशा दी इक महानता ऐ कि हर रिश्ते दी अपनी इक पहचान ऐ, पर ओह् चीज असें इंग्लिश नेईं दिंदी। अंग्रेजी च ओह् चीज नेईं ऐ जेह्ड़ी, जे गल्ल साढ़ी अपनी भाशा बिच ऐ। बिल्कुल, इक गल्ल होर दिक्खने गी मिलदी ऐ। हां जी। मुफ्त जेह्ड़ी भाशा थ्होंदी ऐ, ओह् अपने घरा चा अपनी मां बोली थ्होंदी, बाकी रपेऽ देइयै खर्चियै तुस जेह्ड़ी मर्जी भाशा सिक्खी लैओ। बिल्कुल। पर जिसलै ओह् मुफ्त आह्ली नेईं सिक्खी दी होऐ, बाद च पैसे देइयै बी निं बंदा सिक्खी सकदा। नेईं सकदा। आखदे बी है ना कि घर की मुर्गी दाल बराबर। उʼऐ गल्ल ऐ कि मतलब मुफ्त दी ऐ ते इसदी कदर निं ऐ। और पता निं की, मिगी समझ निं आंदी कि की हीन भावना, ओह्, मतलब, लोकें गी होंदी, पेरेंट्स गी होंदी कि साढ़े बच्चे डोगरी बोल्ला दे। ऐसा मतलब नेईं होना चाहिदा। इवन में बोलनी कि अपनी जेह्ड़ी वर्नैक्यूलर लैंग्वेज ऐ, उस बिच बच्चा ज़्यादा सिक्खी सकदा, ज़्यादा बच्चा कोई बी टॉपिक ऐ, उसी ज़्यादा अच्छी तरह और जल्दी समझी सकदा। समझ दमाका च तौले पौंदा। हां, जल्दी पौंदा। फिर अपने भाव कन्नै ओह् जिʼयां मर्जी लिखी लै, जिस मर्जी भाशा च लिखे। बिल्कुल, बिल्कुल। इक गल्ल हून खास करियै, ओह् लेखन समग्री ते थुआढ़े कोल होनी गै। हां, थोह्ड़ी बहुत। अज्ज साढ़े दर्शकें लेई कोई डोगरी दे, तुस आखा दे भई लोरियां तुसें लिखना शुरू कीती दियां। हां जी। ते गाइयै कोई साढ़े दर्शकें गी। जरूर सर, में सनागी। तौली तौली आया, तौली तौली आया, निंदरे तौली तौली आया। सौंपी दित्ता तुगी में अपना लाल, ओ काली राते तूं रक्खेआं ख्याल। रोन नी देआं तूं हर पल साया। तौली तौली आया निंदरे, तौली तौली आया। तौली तौली आया निंदरे, तौली तौली आया। मैंने तू दे बचुए गी गुर तू सखाया। ठोरी ठोरी लाल गी कड़ा पक्का बनाया। रुसी जे जाए तां लाड लड़ाया। तौली तौली आहां, तौली तौली आया निंदरे, तौली तौली आया। बड़ा सोह्ना, और आवाज़ बी सुरीली ऐ थुआढ़ी। खास करियै मेरे ख्याल च इस रामनगरा दे पानी ते आबो हवा दी कमाल ऐ, इन्नी सुरीली और मिट्ठी आवाज़ दे बिच तुसें गाया। इक चीज़ ऐ, अस कुसै कन्नै बी गल्ल करने आं, भाई जे डोगरी दी गल्ल औंदी, डोगरी विरसा जां डोगरी अस दिक्खने आं भाई भाशा गी संभाल रक्खने आह्ला उधमपुर जिले दा रामनगर इलाका बड़ा प्यारा सनोंदा। एह्दे च आखदे भाई बोल्ली रामनगरा दी गै मिट्ठी लभदी ऐ, बाकी डोगरे सारे बोलदे पर बिच प्यूंद करी ओड़दे। जी जी। किन्ना फकर होंदा तुसेंगी रामनगरी होने दे नाते? सर, बड़ा ज़्यादा फकर होंदा क्योंकि डोगरी च बड़ा योगदान रेहा इत्थूं दे लोकें दा, इत्थूं दे कलाकारें दा। साहित्यकार बी इत्थूं दे, तुसें पता ऐ किन्ने बड्डे बड्डे साहित्यकार होए। बड़ा अच्छा लगदा। और मेरे ख्याल च डोगरी गी अग्गें बधाने दा जां अजें तक डोगरी जेह्ड़ी जिंदा ऐ, जिन्ना ग्राईं तबके दा इस इलाके दा योगदान ऐ, इन्ना शायद शैह्रें लोकें दा नेईं ऐ। बिल्कुल सच गला करदे ओ। हून गल्ल गल्ल कन्नै गल्लां चलदियां। केईं बारी आखदे भाई समाज गी कटाक्ष करना होऐ, व्यंगात्मक कोई गल्ल करनी होऐ ते कवि लोकें कोल बड़ियां सारियां कविता होंदियां, ते कोई अगर कविता डोगरी च थुआढ़े कोल है ते सर, साढ़े दर्शकें लेई। हां, में इक मोटिवेशनल कविता सनागी तुसें अʼऊं। में कल गै लिखी ऐ, हून किन्नी अच्छी ऐ, किन्नी खरी उतरगी ओह् मिगी पता निं, पर में कोशिश करनी ऐ क्योंकि में कल रातीं गै लिखी ऐ कि चलदा रौहेआं अपने रस्तै, मन्नेआं निं तूं हार, दीवे दी तूं लौ ऐ पुत्तरा, रोशन कर संसार। अपने कम्म दा नियम बनाई लै, जीत गी अपने नांऽ कराई लै। अपने कम्म दा नियम बनाई लै, जीत गी अपने नांऽ कराई लै। सूरज चढ़दा नित्त शमानै, बार होऐ जां तार। दीवे दी तूं लौ ऐ पुत्तरा, रोशन कर संसार। दिक्ख हां अपने चार चफेरे, रोजे दी लो, रोजे न्हेरे। रात दिने दा फेर बदले, चलदा ने दिन चार। दीवे दी तूं लौ ऐ पुत्तरा, रोशन कर संसार। रमान निं करना चलदे जाना, रस्तै कंकर चुन चुन चुकदे जाना। चलना ते बस चलदे रौह्ना, जीवन दा एह् सार। दीवे दी तूं लौ ऐ पुत्तरा, रोशन कर संसार। सचमुच संसार रोशन ते कवि लोक करी सकदे न लोकें गी अपनी गल्लें कन्नै, अपने भाव कन्नै। बड़ा अच्छा प्रयास कीता तुसें। आखर बी कल गै लिखी ऐ ते मिगी लगदा एह्दे च तुसें बड़ा गूढ़ रस भरेआ। हून गल्लें कन्नै गल्लां चलदियां रौह्न। अस गल्ल करचै अपने डोगरी खान पीन दी। हां जी, हां जी। ते अज्ज ते पीढ़ी साढ़ी ओह् जंक फूड पर जा करदी ऐ। जी, बिल्कुल। पर सानूं चेता औंदे न ओह् चुल्ली पर बेहियै कुतै भठूरे पक्का दे, ढोडे। कुतै ढोडे पक्का दे, कुतै साग होंदा। बिल्कुल। उʼनें सोआदें च साढ़ा जेह्ड़ा डोगरी पकवानें दा सोआद ऐ, ओह्दे अग्गें एह् फिक्का निं लगदा जेह्ड़े अज्ज दे बच्चे जंक फूड खा करदे? दिक्खो ना, अजकल दे जमाने च इक ते शो ऑफ बड़ा ऐ हर चीज़ दा। तुस ड्रैसिंग सेंस गी लेई रक्खो, उद्धर शो ऑफ ऐ। तुस बोल्ली च गै लेई लैओ, उद्धर शो ऑफ ऐ, ते खान पीन च की सारे पिच्छे रौह्न? अजकल प्रचलन गै ऐसा चली दा कि जगह जगह एह् मोमोज, एह् जंक फूड बच्चें गी, और सारें शा बड्डी गल्ल ऐ कि एह् मेरे ख्याल च पेरेंट्स दी ज़्यादा जिम्मेवारी बनदी, क्योंकि बच्चे निक्के निक्के होंदे, ओह् उʼनेंगी इस तरफ गै लेई जंदे। पेरेंट्स गै, बच्चे ते बच्चे, पेरेंट्स भुल्ली दे अपना खान पीन। उʼनें स्हेई गै निं ऐ कि अम्बल केह् होंदा, एह् इंʼदे फायदे केह् न। साढ़ा जेह्ड़ा खान पीन ऐ, ओह् ऐसा ऐ कि स्वादिष्ट ते होंदा गै होंदा, कन्नै सेह्त आस्तै बड़ा अच्छा ऐ। कोई ऐसी चीज़ है गै निं ऐ साढ़े खान पीन च कि जेह्ड़ी सेह्त आस्तै खराब होगी। आखदे, "मता खाई लैओ रज्ज मारियै", ते बगरा लास्ट च असें अम्बला दा डूना पीता जा, सब किश पचाई सब किश पचाई ओड़दा। अम्बला डूना आखो, गुड़ आखो, अपना आखो देसी, जी, जी। एह् सारा किश पचाई ओड़दा। पर मिगी लगदा, इस आस्तै साढ़े जेह्ड़े साढ़ी पीढ़ी ऐ, मतलब, खासकर जेह्ड़े साढ़ी जनरेशन ऐ, साढ़े उम्रे दे लोक न, उʼनें अपने बच्चें गी इस खान पीन दे बारे च दस्सना चाहिदा। और मिगी याद आवा दी कि साढ़ियां इक शैफ गै लेई लैओ उʼनें, हून टीचर बी हैन ओह्, ज्योति होर, शायद तुस जानदे ओ। हां जी, ओह् कठुए दे। हां, बहुत अच्छा कम्म करा दियां ओह् डोगरे खान पीन दे बारे बिच। और चढ़ाए दे होंदे उʼनें काफी सारे वीडियोज़, काफी अच्छा लगदा। और कुछ अदा ऐसे चढ़ाए दे होंदे, असें बी निं पता, अस बी ट्राई करने होन्ने आं फ्ही घर। जिʼयां एह् बरसाती दे ध्याड़े, हां जी। अज्जकल साढ़ियां दादियां, मावां खास करियै चार बनांदियां हां। उंʼदी विधि ऐसी होंदी, और चार जिसलै बनांदियां हां, ते उसलै आखदे बड़ा सुच्चम रखदियां हां। हां। शुद्ध कपड़े पाने, शुद्ध, हां। शुद्ध वातावरण च बेहियै उसी चार गी पाना, किʼयां सकाना, किन्नी और धुप्प देनी, और खट्टी च फिर पाना, हां, मेन, फिर, हां, उसी गी जिसलै ओह् सांभदियां हां, ते केईं केईं साल तक चार रौंह्दे। हां। अज्ज दी कुड़ियां चार बनान ते मेरे ख्याल 15 दिन निं टपदे। ओह्दे बिच्च केह् दिक्खना चांह्दे ओ फर्क तुस? दिक्खो, मिगी एह् लगदा कि इक ते, मतलब, लोकें गी शौक निं ऐ कि हर चीज़ असें बजारा बनी बनाई दी, है ना, सब कुछ मिला दा असें। लोक हल्ली राजी गै निं हैन, क्योंकि हर चीज़ बनी बनाई दी मिला दी। और उस बिच केह् होंदा कि साढ़ी जेह्ड़ियां दादियां होंदियां हियां, ओह् साफ सफाई दा बड़ा ध्यान रखदियां हियां। जिʼयां तुसें आखेआ कि ओह् कपड़े, मतलब, बिल्कुल सुच्चे पाइयै करना, और मेन चीज़ होंदी ही कि खट्टी होंदी जेह्ड़ी, ओह् मिट्टी दी होंदी ही, हां, ओह् मिट्टी दी। उस बिच बनांदियां हियां ओह्। और मतलब, ओह् चार जेह्ड़ा, ओह् बाकी चीज़ें कोला थोह्ड़ा दूर बी रखदे हे। दूर बी रखदे, शौरा निं देना उसी। हां, उसी शौरा बिल्कुल बी निं देना इस चीज़ दा। अज्जकल एह् ऐ कि में आखी कि लोक ना इन्ना कम्म काज करियै राजी गै निं हैन, क्योंकि, राइट। हर चीज़ अवेलेबल ऐ। ते, और उस चार दा अगर दिखदे, आखदे जिन्ना पराना होंदा हा, उन्ना अच्छा होंदा। इन्ना अच्छा होंदा। उन्ना अच्छा होंदा। भामें गरगल होऐ, भामें अम्ब होऐ, पर सांभने दी जेह्ड़ी विधि, ओह् साढ़े बजुर्गें गी। ओह् उन्ना अच्छा बी होंदा, और ओह् जिʼयां जिʼयां, मतलब, उसदी, एह्, ओह् टाइम एज दा होंदा हा, ते हां, फिर ओह् आखदे ओह् सेह्त आस्तै बी अच्छा होंदा हा। जिʼयां अम्ब दा चार जिन्ना पुराना होऐ, ओह् बुखार आस्तै बड़ा अच्छा होंदा। अगर, बिल्कुल। हां, कोई, मतलब, बड़ा पुराना बुखार होऐ, ठीक नेईं होआ दा होऐ, ते पुराना अम्ब दा चार खाना, उस कन्नै बड़ा फर्क पौंदा। नितिका जी, अगर गल्ल कीती जा ते थुआढ़े रामनगरा दियां दो चार चीजां बड़ियां मशहूर न, जिʼयां गोल गप्पे रामनगरा दे, कलाड़ी। कलाड़ी रामनगरा दी, हां जी, हां जी। चटनी तिमरू दी रामनगरा दी। हां जी, हां जी। ते एह् चटनी तिमरू दी जिʼयां तिर-तिर करदी ऐ जीभा पर, ते इʼयां शब्द बी थुआढ़े तिर-तिर करियै अज्ज बाह्र निकला दे। ते साढ़े दर्शकें लेई कोई इक सोह्ना जेहा होर गीत जां लोरी तुस सनाना सर, में लोरी गै सनागी। हां, में इक कुड़ियें आस्तै सनागी, सारें आस्तै, सारें गी डैडीकेट करगी। बिल्कुल। हां। कि मेरी लाडो, मेरी रानी, सुन मेरे बच्चुआ, जिंदगी दी क्हानी, सुन मेरे पुत्तरा, जिंदगी दी क्हानी, मेरी लाडो। औखा बड़ा इस दुनिया च जीना, बड्डिया दा दित्ता सारा सबक तूं पीना, करेआं निं कोई तूं नादानी। सुन मेरे बच्चुआ, जिंदगी दी क्हानी, सुन मेरे पुत्तरा, जिंदगी दी क्हानी। जीवन दे रस्ते च फुल्ल बी लब्भने, केइयें रस्ते तू पछाने, सुन मेरे बचुआ, जिंदगी दी कहानी, मेरी लाडो। बड़ा खूब। खास करियै बच्चियें कन्नै लाड तुसें भरपाया। और मेरे ख्याल च अज्ज जिस घर बच्ची निं ऐ, ओह् घर परिपक्व निं ऐ। सुन्ना ऐ, बिल्कुल। ते बच्चियें गी सनेहा ते तुसें दित्ता, उसी प्यार बी भाव दस्से, पर अज्ज कुड़ियें गी थोह्ड़ा हारा ज्ञान होर बी चाहिदा कि अपने पहनावे पर, जिʼयां अस पाश्चात्य कम्म पर ज़्यादा जाने अग्गें, ओह्दे कोला हटने बास्तै क्यों अपने पहनावे पर बी कुछ ध्यान देना चाहिदा? सर, दिक्खो, एह् ऐसा टॉपिक ऐ ना कि बड़े जने, हां, बंदा फसी जंदा ओह्की साइड दा बी। उʼनें आखना कि थुआढ़े दिमाग च ओह् ऐ, प्रॉब्लम ऐ। हां, और हां, पुराना कीड़ा जां प्रॉब्लम ऐ, यू आर सिक। पर दिक्खो, अपने अपने विचार न, और अपने विचार रक्खने दा सारें गी हक ऐ। मेरे विचार कन्नै थोह्ड़ा पहनावा जेह्ड़ा ऐ ना, ओह् सादा होना चाहिदा। और में एह् बी निं आखनी कि तुस वैस्टर्न कल्चर ना अपनाओ पहनावे बिच, अपनाओ, पर मेरा एह् मन्नना ऐ कि जैसा देस वैसा भेस। तुस कुत्थै रʼवा दे ओ, उसदा वातावरण दिक्खना, उसदे अकॉर्डिंग तुस पाओ। तुस जीन्स बी पाओ, तुस जीन्स टॉप पाओ, तुस शॉर्ट्स बी पाओ, मतलब अपनी मर्यादा दिक्खियै। एज दे स्हाबै। एज दे, एज बी, हर चीज़ मैटर करदी ऐ, ऐसी गल्ल निं ऐ। पर मिगी लगदा कि जिन्ना अच्छा पहनावा साढ़ा इंडियन कल्चर ऐ ना, साढ़ा जेह्ड़ा, एह् साढ़ी ड्रैसेस, एह् वेयर, ऐसा कुतै होई निं सकदा। इन्ना खूबसूरत, और कुड़ी, जनानी, स्त्री जिन्नी खूबसूरत लिबास बिच लगदी ना, ओह् मतलब शॉर्ट्स बिच जां वैस्टर्न च इन्नी ज़्यादा नेईं। पाओ, पर जैसा देस वैसा भेस। पहनावे बी साढ़े ऐसे बंडोए दे, पहचान दिंदे हे। बिल्कुल। एह् कुड़ी कुआरी ऐ ते तां ओह्दा कैसा ड्रैस ऐ, ड्रैस, ब्होई दी ऐ ते ओह्दा कैसा, बिल्कुल, मेकअप और ड्रैस ऐ। अज्जकल पता निं लगदा कुआरी केह्ड़ी, ब्होई दी केह्ड़ी। हां, ओह् बी ऐ, हां, क्योंकि श्रृंगार, मतलब इस तरीके का होई चुके दा कि नेईं पता चलदा ऐ। पर मिगी लगदा कि इस उप्पर पता निं केह् केह् सुनना बी पौना असें। केह् केह् सुनना। हां, मिगी पता ऐ, मिगी सुनना पौना। अपने भाव व्यक्त करने। पर हां, मेरे भाव इʼयै न कि नेईं, जैसा देश वैसा भेस रक्खो, और सिम्पलिसिटी इज़ द बेस्ट। सिम्पलिसिटी बेस्ट होनी चाहिदी, बेस्ट गै होंदी। और बड़ा फर्क पौंदा समाज उप्पर। मतलब लोक आखदे कि नेईं, इवन में पढ़े लिखे लोकें गी दिक्खे दा कि नेईं, दिक्खने आह्ले दी नज़र खराब ऐ, पाने आह्ली दी नेईं। नेईं, दिक्खने आह्ले दी नज़र होई सकदा बिल्कुल स्हेई होऐ, लेकिन अगर थुआढ़ा पहनावा अच्छा नेईं ऐ, जरूर नुहाड़ी नज़र खराब होई सकदी। इʼयां नेईं। बिल्कुल दोस्तो, सच्च गला करदियां न नितिका होरें। अज्ज बड़ियां गूढ़ियां गल्लां कीतियां न और सनेह् बी अच्छे दित्ते, और खास करियै लोरियां जेह्ड़ियां लुप्त होआ दी साढ़ी शैली गी इʼनें बाखूबी गाइयै ते असेंगी सनाया। उम्मीद करने दोस्तो, तुसेंगी बी पसंद आया होना एह् कार्यक्रम जेह्ड़ा साढ़ा विशेष असें कीता अज्ज। ते हून दोस्तो, असेंगी देओ इजाजत, फ्ही कोई अगला माह्नू कुसै कन्नै गल्ल कत्थ करियै थुआढ़े कन्नै फ्ही मलाटी करगे। जय माता दी।